Chin Connection thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini April ni 26, 2025, Zarhte ni zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awkmi pawl tla cu ralhrang pawl ih ralthuam retnak an kap puak. PDF in ralhrang kem lai motor le ralthuam an lonsak. Thailand ramah Myanmar mi 25 an kai. Pope Francis ruak vuinak ah leitlun hruaitu pawl an tel. Russia ralbawi thattu an theifiang zo ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Ralhrang pawl ih ralthuam retnak an kap puak. Magui ramṭhen, Simpawng Wei peng sung ih ralhrang kawngsil pawl hrang a thupi tukmi nambat 13 humhimnak cet thilri tuahnak cet zung, Ka Pasa 13 cu 107 mm rocket 10 thawn kan kap a si, tiah Brave Warriors for Myanmar, BWM cun April ni 26 sun ah thu an suah. BWM ih ṭuanvo neitu pakhat cun, kan tumtahnak cu a zaten kan kap thluh thei, kan siatsuah theimi pawl tla cu ralhrang kawngsil pawl ralthuam tuahnak cet zung le a dang hmun poimawh pawl an si. Ralhrang lam mithi le hriamhma ngahtu khal minung tampi an um tiah kan thei. Tui thusuahnak kan tuah rero lai khalah mithi phur mawṭaw a lut suak rero lai. Hmunram um tualsung mipi pawl khal in rocket nan kahmi awn thawm cu nasa tukin a thang, tiah an sim. Ka Pasa 13 hi ralhrang kawngsil pawl in tualsung mipi thahnak ih an hmanmi ralthuam fate bik ihsin vanzam bom tiang an tuahsuaknak hmunpi, detonator le primer pawl an tuahsuaknak a si vekin ralhrang kawngsil pawl hrang ih hmun poimawh tuk a si. Hi ralthuam tuahsuaknak cet zung kan siatsuah thei a si ahcun, hi cet zung sung ih tuahmi ralthuam ringtu Ka Pasa 3, Ka Pasa 5, Ka Pasa 7, Ka Pasa 12, Ka Pasa 15, Ka Pasa 17 le Ka Pasa 21 pawl hrangah cun mangsia man thawn an bang aw ding. Ralhrang kawngsil pawl cu 107 rocket thawn kan kahmi an ṭih tuk ruangah nasa zet ih davawknak a suak ah an ruat ih rocket a puahnak hmunram pawl cu cawl lo rori in ralthuampi an kap. Asinain kannih lam cu nunnak liamtu le hriamhma ngahtu kan um lo. Tuiṭum ih davawknak kan fehpimi hi kannih BWM pawl in a ṭum 34-nak kan fehpimi a si ih, a liamcia April ni 18 sun khalah Naypyidaw vanzam ṭumnak kan rak kap ih, vanzam retnak le building tampi a siat tlunah ralhrang lam mithi le hriamhma ngahtu minung tampi an um, tiah BWM ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. A tlun ih ralhrang ralthuam tuahnak cet zung kahnak sung ih tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu Brave Warriors for Myanmar, BWM ih hohanak in Shadow Angya, No More Dictatorship, NMD, Eagle Brigade, Upper Minhla PDF le People Independent Army, PIA pawl ṭangkhawm in kahmi a si. PDF in ralhrang kem lai motor le ralthuam an lonsak. Magui ramṭhen Tayet District, Kamma peng, ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai palik pawl umhmun khuarnak Yinanta kem cu luhcil in kan dap ih palik pawl umhmun khuarnak cu felfai tein kan laksak thei. Kem lak davawknak kan fehpimi ah kem commander telin palik pawl cu an tlansuak man thluh, tiah Tayet District number 4 battalion ih thuthang le information ṭuanvo neitu lam cun April ni 26 zing lamah an sim. Tayet District number 4 battalion ih ṭuanvo neitu Ku Miat cun Ka Pasa 12 thawn peng 13 hrawng hlatnak Yinanta khuasung ih um ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai palik kem ah hin kem commander ralbawi Miat Tui Aung ih hohami palik thazaang mipum 17 an um ih, cu pawl cu April ni 25, zinglam nai 5 ihsin ṭangkhawm mipi ralkap pawl thawn luhcil ih kan do hnu ah felfai tein kem kan la thei. Tayet ah hin ralhrang kawngsil Ka Pasa ih kilhimnak cet zung nambat 12 a um. Cu pawl cun Ṭhungbu le khuapi lenglam deuh ih um Ka Pasa pawl thawn pehtlaih awknak an tuah ih, ralthuam meithar phulh luhnak ih an hman bikmi lamzin a si. Ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai palik pawl umhmun khuarnak Yinanta palik kem ah hin communication channel ṭha zet ih laihmi leikhur le a kimvel ah palpuah bom pawl thawn nget khauh zetin an hum aw. Kap hnih karlak i davawknak a suah hlanah ralhrang council sungtel pawl cu an ralthuam thlah thluh dingin ralrinnak kan rak pe. Ralthuam thlah in pe aw thluh dingin ralrinnak kan pek lai ah camp commander telin palik pawl cu an umhmun khuarnak ihsin a him ding ti an ruahnak Kaito lamah an tlan thluh. Palik pawl umhmun khuarnak camp thenhlimnak kan tuahmi ah palik officer dinhmun nei pakhat kan kai ngah i, ralhrang council pawl hnen ihsin G1 meithal zun khat, cerek bawm pathum, cerek phunkim 1,000 tlun, mawtaw pahnih, bike pali le raldonak hrang i hman pawimawhmi tampi kan laksak ngah thu kan ih number 1 ralram hmunram PDF, Tayat District, number 4 battalion lam cun April ni 26 ah official hitin thu kan suah. Yinan ta camp kan lak thei ruangah pehzom in hmalaknak kan neih dingmi le kan tumtahmi pawl hrangah bawmtu ṭha bik a si. A hlan khalah ralhrang minung pakhat kan rak kai ngah zo. Tui ralhrang kan kai ngahmi khal nasa zetin thuhla kan sut lai i, thawngtla pawl i camvo an ngahmi vekin kan kilbet lai a si. Hi ralhrang umhmun khuarnak camp lak davawknak kan fehpimi ah kan ih lam cu nunnak liamtu le hriamhma ngahtu kan um lo a si, tiah Tayat District number 4 battalion i ṭuanvo neitu Ku Myat cun a sim. Yinan ta camp lak davawknak sung i tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu tualsung mipi kilhimtu ralkap PDF, District Military Department, Tayat District, number 4 battalion i division 1 le division 2 pawl ṭangkhawm in an domi a si. Thailand ramah Myanmar mi 25 an kai. Thailand ram, Samus kawn ah dan lo i luttu Myanmar ram mi le sa minung paruk kan kai ngah a si, tiah Thailand ram thu neitu lam cun April ni 26 ah an sim. Thailand ram sung ṭuanvo neitu palik pawl i an sim dan vek a si le April ni 25 zan lamah innsang hmanmi mawtaw pakhat cu checkgate ah kan rak kham i hliakhlainak kan tuah tikah dansiannak zianghman nei loin ramri lut tumtu Myanmar ram mi le sa minung paruk kan kai. Dansiannak um loin ramri lut tumtu Myanmar ram mi le sa kan kai ngahmi pawl tla cu Tan Aung, Ne Lin, Tu Wi tali minung paruk an si i, cui sungah Myanmar ram mi minung pahnih pawl cu Thailand bengkat khal an hmang i, dik lo zetin ramri kantu pawl rak bawmtu an si. Myanmar ram mi kan kai ngahmi sungah Tan Aung le Ne Lin cun minung pakhat cu Thai baht 22,500 thawn hnaṭuannak cet zongah an hruai i, online social lai thawn pehtlaih awknak tuah in dik lo zet i cangvaitu an si. Cui tlunah Thailand ram Kanchanaburi ah dan lo i lut tumtu Myanmar ram mi hnaṭuantu pawl i tomi mawtaw pakhat khal kai ding i hmalaknak kan neih lai ah cak tukin an tlan i tidai sungah an tla. Myanmar ram ihsin Thailand ram ah dan lo i hnaṭuan tumtu Myanmar ram mi le sa minung 19 pawl i tomi mawtaw pakhat cu Kanchanaburi District lamzinpi ah kan ih ṭuanvo neitu palik pawl in kan kai tum. Kai an ṭih tuk ruangah Banlatra lamzin ihsin Kawiyali lawn Nongbua tiang cak tuk i mawtaw an mawn ruangah tidai sungah an tla. Mawtaw par i totu Myanmar hnaṭuantu minung 19 pawl cu kan ih ṭuanvo neitu palik pawl cun tidai sungin kan run suah hnu ah dan lo i ramri kan timi dan le dun thawn kan kai. Myanmar hnaṭuantu pawl phurtu mawtaw mawngtu pakhat cu tidai sung i run suah hna kan ṭuan lai ah a rak tlan man. Dampa bal i ramri kan tumtu Myanmar hnaṭuantu kan kai ngahmi pawl hi Yangon khuapi umtu pawl an si tiah kan thei. Ramri ihsin Thailand ram sung i lut tumtu pawl an si. Thailand ram an luh theinak dingah puaisa pawl hnenah minung pakhat ah Thai baht 85,000 ciar an pe tiah kan thei, tiin Thailand ram ṭuanvo neitu palik lam cun an sim. Pope Francis ruak vuinak ah leitlun hruaitu pawl an tel. Tuihsun April ni 26 sun i Pope Francis ruak vuinak can ser an hman dingmi ah leitlun ram tinkim i hruaitu, hriltinmi siangpahrang, siangpahrang bawinu, leitlun biaknak lam i hruaitu tinkim le leitlun hmun tinkim i pawlkom palai pawl an tel thluh ding a si, tiah World RC thuthang cun an phuang. The Guardian thuthang pawl i an phuan dan vek a si le leitlun RC biaknak i pa bik Pope Francis ruak vuinak can ser hi Rome khuapi St. Peter Square ah anmai lam caan her zinglam nai 10 ah Dean of the College Cardinal Giovanni Battista Re i hohanak in tuah ding an si i, Cumi ah leilung tlun ih rinsanmi le upatmi palai minung 170 le Pope Francis ruak vuinak ih tel duhtu mipi thawng sawm pawl an tel ding. Pope Francis ruak vuinak caan ser ih teltu ding leitlun hruaitu pawl tla cu America President Donald Trump le a nupi, United Nations General Secretary Antonio Guterres, France President Emmanuel Macron, Ukraine President, Italy President le Prime Minister, Spain siangpahrang Philip le siangpahrang bawinu, Ireland President, UK President Keir Starmer le Prince William, Poland President, Portugal President le Prime Minister, Latin America ihsin Brazil President, Pope Francis ih suahnak Argentina President, Mexico Interior Minister, cuih tlunah leilung tlun ih Roman Catholic biaknak ih mipi tambiknak Philippine ram ih President Ferdinand Marcos Junior pawl khal an tel ding. Hi sungah Russia President Putin cu leitlun ram thuṭhennak zung pawl in kaih theinak thu an suah zo ruangah nitlaknak lamah khual a tlawng ngam nawn lo ih, a kut hnuai Minister of Culture, Olga Lyubimova in a aiawh ding a si, tiah The Guardian thuthang cun an phuang. Kum 88 a si zomi Pope Francis tla cu April ni 21 sunah a nunnak a liam zo a si, tiah Vatican lam cun official zetin thusuahnak an rat tuah ih, leitlun mipi pawl in sunlawinak an pek theinak dingah le netabik a hmel an hmuh theinak dingah Pope Francis ih ruak retnak thingkuang le ruak khuhnak puan an rat ong nain April ni 25 zan lamah cun official zetin ruak khuhnak puan thawn an tuam thluh zo, tiah Vatican News cun an tarlang. Roman Catholic biaknak ih hruaitu Pope a tam sawn pawl cu Saint Peter thlanmual ah vuiliam dingin thutluknak an rat nei nain Pope Francis cu Vatican lenglam deuh Rome Esquilino veng ih Santa Maria Maggiore Basilica thlanmual ah vuiliam ding a si, tiah World Roman thuthang cun an tarlang. Russia ralbawi thattu an thei fiang zo. April ni 25 a mailam caan her zinglam nazi 10 le minit 40 ah Moscow khuapi Balashikha ih Volkswagen motor bomb puahnak a thlen hnu ah Russia President Putin ih rinsan zetmi kum 59 mi Russia ralbawi General Moskalik cu a hmun ah a thi ci. Hi thil thlennak hi Ukraine ram thawn a pehtlai awmi a si, tiah Russia lam cun thu an suah. Moskalik hi tu naite rori ah Second Lieutenant General dinhmun sinak a ngah ih, Russia Army Chief of Staff, Directorate of Main Operation ah a sang bik a pahnihnak dinhmun neitu a si. Anih hi bomb puahnak kiangkap ih umtu a si ih, hi bomb hi ti hrim zetin lamhlat control mi cet thawn an hmeh puakmi a si. Hi misual mi thattu hi Ukraine ram Sumy hmunram ih Ignatius a si. Tu ahcun Turkey ram ah a tlansuak man, tiah Russia acozah thuthang pakhat cun an tarlang. Russia le Ukraine karlak ih lungrualnak hrang a ṭumlinak thutiamkamnak tuah dingah America President Donald Trump ih special palai Steve Witkoff Moscow khuapi a thlen zongah tuvekin bomb puaknak a suakmi a si. Ukraine acozah thuron petu Yursek cun Russia ralbawi minung tampi an thi a si ahcun Ukraine ram sung ih nauhak an tam vivo ding. An hlan ih kan rat kuahmi spy ruang khalah Russia ram sung lawng si loin President Putin tiang a thin a phang thluh, tiah Ukraine acozah thuron petu Yursek cun Trump radio ah a sim. Ukraine ram pawl in spy motor an rak bomb ruangah April ni 18 sun ah khan Russia ram sung ih electric lam hnaṭuan sang neitu Yevgeny Rytikov khal a rak thi zo ih, a liamcia December thla khalah Ukraine ralkap pawl in Russia an donak ah a hleice in turnei bomb pawl tuahtu Russia ram sung ih an rinsan zetmi a pahnihnak ralbawi Igor Kirillov khal a rat thi. Cuvekin a liamcia 2024 kum November thla sung khalah Russia President Putin in a vorhlam kut vek rori a ruahmi Russia tiralkap bawi Valery Trankovsky cu Ukraine ralkap pawl in an rat that ih, a liamcia 2024 kum July thla sung khalah Russia ralkap sung ih an hotu bik sang Andrei Torgashov cu Ukraine ralkap pawl in an rat that ngah thotho, tiah The Sun thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.